Shvngbe svng pàmvrà dèsháng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà ciq nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 31 ciq kèní 37 ciq vdùng taq kèní íe. Gvray mòngkà vzv̀ng rø̀shìlv́m wàí, nà mvtá màá dvbā nò we tìru rvgaq dvrøt yv́ng kèní ang rá búng nø Sidon rvgaq nvng Dekabuli rvgaq dvrøtrøt léshì ráì nø Galili tìnúng svng tuq ráì. Wekvt vnàí mvtáò we màá tiq gǿ angmaqí ang yv́ng svng shvlat nà nø ang mvdv̀mø ang wur lvhapshì ra dø røtshìe. Wekvt Yesuí ang svng vsvng loksokrì kèní tiqtung svng shvr bǿà nø ang vnà vdùng svng ang wurhàmí mvnuqò nø wurhàm svng tvlí dvshaqshì dá ngí wepè pvlè svng vtinaòe. Wekvt rá muqlàng kaq kvngángshì nø ang shaqmèí vhéshì nø wepè svng Efata a lòe. Yakà nø nàtánv̄m wa kà íe. Ang vnà nø wela ngí chàng vpoqá mì ang pvlè vkv́ng kéò lùng gø vpǿná mì nø shvngshvng wa kà shø̀n lú ngì. Kagǿ svng gø màdvtálv́m a ngí angmaq svng dvká mò we ínìgø té dvká mò té angmaqí dvsha ngòe. Wekvt angmaq nø dvdvm gø mvtǿmshì dv́ngte dádv̀ng waá mì nø kapà gø angí nø shvla we dvchíng wàò le. Nà mvtárì gø dvtáò dø angí wàò nø màárì gø kà lvshø̀n dø wàòe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, yalòng mòngkà nø Vkàngpè Yesuò mvkok dvdí jórpùngbàng nvng Vkàngpè Yesuí gā dvtut nò nø dvsha ngò we mòngkà gv̀mcøp lùng svng dvta nò nø chutchv́ng lùng nø shvngø̀mré dvrá updì svng cv́n dvgøm lú nò vsvng wa mvtaq shvngbe dvpvt chutchv́ng lùng íe. Dvzǿm dvbā nò lùng nø tashì lùng nvng vtoq vtip yv́ng kèní tasv̀ng tale vzø̀m lùng svng dvta nò sórí gvray svng mòngkà svng tashì lúnlv́m gø gvzà vchak dang vpǿshì tvrà gø íe. Nøngmaq gø nøngmaqò pvlàcè tvrà taq màá vnà mvtá bø̀ nì we mø̀í nìnø gvray svngò døngman dvrá svng shǿn mvlú nì. Yadø í we mvbø̀nrì svng Vkàngpè Yesu kaq ríá nà nø dvbanlv́m nvng vrá dvcøp vdv́ng vrvngālv́m rvt Vkàngpè Yesuò vmíng vkv́ng jórpùngbàng svng vlǿmshì lúnlv́m nøngmaq svng gø shèdǿ mìe. Dvshat nø nònggùn èzíì we mòngkà mvshǿr mvbø̀n gø íe. Shvngbe svng oqà.